Ah, iya, nggo tombo mana pokoknya. Salang lewel tinang, salang kepunang. Ah, dele kami condong kerja. Oh, one mai lambo gule jong de mewan. Malok lakon ngasang raja ata puli bantang, comong ata puli tombo. Nuka tuti pung lima pang sampai ce 30 juta. Oh, iya, kamu kau. Kamu itu, itu kita ya main-main. Bor fungsi itu. Ayo, emak itu. Ya. Deng etap mai. Oh, nah. Itu keluar. Deng etap? Deng etap ke mai, nah, hanang tenang. Deng wa ke mai, hanang tenang. Ngong, nah, etap tuh bermata ema. Wa mulai tuh bermata na ema. Lah nenga, ite ma, ke kali kut kasar kita bayar pun tetegi ti teta, aku te kawe. Te tegi ke ma aku tuh bilang. Oh, nama raja dite weli ngemaga, cako 30 juta dite. Tesakan, lurang situ. Sakit aku mati. Laning aku te kawen ma, tetap te hae. Aku terusur ma, tetap te dung. Itu tara ngono ma. Iyo, nurman dite ma. Te kita perlu seluruh ketemu. Tempa ungang. Sakal ketemu. Itu dah. Jadi tuak kena berikut nggih ayo. Ko kole tuak kamping me wa anak me kesang itu kole me beca. Bae mi peci. Te lorong koe nipu siur koe ka kulita. Ko kole mese lutur de mai. Rantang koe lagi cele tau tong titi bae kola. Kurut toi loce caca kope ditu muri. Ndei te. Iya nana. Toi loce caca kope. Botol lagi tau. Botol lagi tau ta. Jadi ya, ko kole mese lutur de mai. Jadi ya, nuk kita ta lagi tau tong titi bae kola, kita renggona. Ndei ditu muri ta, kurwa toi loce caca kope ditu muri. Ndei sih. Oh. Tema perlu vale, perlu kita kraeng. Tema ya vale, kan titi hanya kali ga nuk lerukan gue, ganti batu waktu ya deh, yo. Oh. No, kayak malam. Oh, saya. Saya. Jadi, terima kasih, ya, ya. Tetut kita membaru tu yang mau di tiga. Iya. Tu yang salah baru tadi. Wah. Lebih kurang itu. 50. Doka. Nah, iya, mau kena aku. Coba mau manggoi. Ah. Seng ho, eme te pintar-pintar iwer na. Eme nggo puta ite ata tongka de ha. Maka keta wajib kota tongka kalau terus kembung. Kalau kita ya marambai muca. Suapan koe ta mengerti. Iya. Pake, neka keta tongkang kebit. Ai tongkang kebit kau niti. Mana bawa eting sina. Ah, baru raja sinta. Ai te. Baru sudah. Mana ayo. Nah, setelah itu deh kan, semua kan sudah pasang strategi deh dah ngasang tongka. Termasuk sidang pemantapan agu kraeng de musi ciko, eme cais de anak ite, jadi puli ndei, jadi kopi, puli itu dah hang. Orang hang sisi hang puli. Hingga mai ne tu mai ga, puli neng hang, puli tahu puli hang dapur musi siros ga. Siro. Kura olon atau bapak. Co reba hat de rean. Aku sih ada siro biasa. Anak koe reba. Tugas dia tuh siro. Hae te puli si iting hang. Oh, kuliah tuh. Tugas na tu kole aton ngo siro. Ngo sua tau. Ngo sua tau na. San ata bae wae memur. Ngo tuak itu kotor. Bahasa kotor. San ata bae wae memur. San ata barong tora tengah lementa kuliah. Botol lemeng. Botol lemeng mu di tia kuliah juni kita. Hoa, nus tai protokol komong. Nus protokol komong. Protokol komong. Botol lemeng aku. Iya. Hoa, memur rantang koe. Nggih, masalah. Kurang betul. Itu ta rantang ke rombongan nenggor di ho, bai memur deh. Boto rombongan nenggor di ho, kalau kita pakai. Ini lah. Tapi kita kena citi, wah, orang tua, kayak foto temo, iya. Jadi ya, polisi itu kan. Raman dah kerai kita, sudah tahu sih. Sudah tahu. Dan atas soal itu kan. Ataupun betul ya, perusahaan kita rali sih, mai. Atau yang kepukul ya? Itu, iya, tuh, atau teman-teman baru. Itu harus manga bokong. Nah, harus mau ya. Yo. Jadi harus pas itu soal yang dua. Lima itu nara pendam itu. Pada dia mata ya, jauh ngasang. Jauh ngasang gaut, nuk ngasang ruku. Ayo. Ngerlem baru gitu. Kura puung tonga. Temu batu yang serok. Ayo, terima kasih. Sehingga puli ne hitu ga, tulis gini, apa tuh, Pak? Tulis, tulis. Jadi tuak situ, kawe botol, kot serigeng koe, agu pisa bungkus rongko, coba rongko. Nah, kita tobola apa yuk? Cai lele, baris itu ya. Cai leng lega, risma di sisian. Betul, kau mai ya. Muri, dia mah, puli aju mi pugiti. Puli lumpu, mau ta, asa ko ite bok ta, mau ta, ite boleh gua. Wintuk di seng des pe musi, ite bok ko jumi kita bawa lalu. Harus kau ta jom, jom sih. Jumi kole kami bok ite. Itu mania ga titi tua. Iyo, aya gitu linga kisah ga. One mai lambo aku le jon meu. Raja ata puli bantang, comong ata puli tombo. Kudut malok lakor ta. Kudut malok lakor ngasal tombo, comong ata puli tombo, dite raja ata puli bantang. Nuk kat lite. One pang dite le mai bo, ngain baru ce. Nuk lite raja situ pang le lutur ce. Bisa seluruh raja. Ada memilih acara gitu. Eme raja situ, Pak, kan? Raja. Raja le pa'ang, raja curu. Ya. Keti kintal. Kedua. Ah. Kedua. Roi natas. Roi natas. Itu apa? Raja. Ah, raja. One-one pada rebah ke mbaru. Mbaru. Ah, mbaru. Raja one, lonto lain loce pa. Polisi. Lima sila Pancasila. Tuh, tuh, kan dia gitu. Aning na. Eme nggo lite pake kita mede wintuk kata ni pukut wintuk di semat mede. Nggak seng. Capak le tong rupian. Oh. Maka ho ga. Te kut pecing lapar. Ah, ite. Boleh na. Itu. Tetap caro kiri. Tetap caro sa Raja Panglima Turci. Jangan ke. Lain, gampang. Gampang. Cai mo ni tenggo tai. Nur bang aku. Bantang ho. Ikut salang lewe, ikut salang. Oh, ikut tawaran. Tawaran. Salang lewe ko? Salang, salang ke orta. Iya, anggo tombo mana pokoknya. Salang lewe tinang, salang kepu nang. Dele kami condong kerja. Oh, one mai lambo gule jong le wan. Malok lakon ngasal raja ta puli bantang, cuma mata puli tombo. Noka tu tipung lima pang sampai cek 30 juta. Oi, tamang kau. Kau. Mati te, cuma itu kita ya ikut main-main. Bor bang situ. Ayo, maaf itu. Ya. Denge tap main. Oh, nah. Itu keluar. Denge tap? Denge tap ke main. Nah, hanang tenang. Deng ba ke mah hanang tenang. Ngong, tap tu murah mata, mah. Ba mulai tu murah male, nah, mah. Lanenga. Ite ma, te kali kulit kasar keta bayar tunggu, te tegi ti teta, aku te kawe. Te tegi ke ma aku te bilang. One me raja dite weli ngo manga, cakut 30 juta dite. Te sanga. Lurang sake aku mbate. Laning aku te kawe ma, tetap te haer. Aku terusur ne ma tetap tedung. Itu tarang ngo ne ma. Yo, nurman dite ma. Te keta merus lubor keta ma. Tempa ungang. Sakal keta ma. Sakal. 3 juta ma. Oh, nama raja ite. Mangannya denggo di haga. Oh iya sih. Lunan dia lonto daku jerami buat gua cimping aku kan, oh, cimping aku kan. Aku tak letih lah mencuat tapi ya tombo ho. Damang di cica caman. Oh. Kura menu hutai, condai. Kura, oh, lako laing pate ngasang apa. Tombo. Tombo. Oh. Bale dengan dekat condai. Yo, dako tegelang na keren tu lah. Yo. Nuhun mai. Tombo dite, 30 dite. Iya. 3 juta da tongkap yang mai. Jadi ya, ndang rewang darun dite. Iya. Ndang rewang darun kole ya mau di tongkap yang mai. Iya. Damin kali. Jadi ya, malok tong lakon itu. Jadi ya, tiba itu. Toe beli rumah. Enggak sel untuk masan tong, bagi yang parah ya. Jadi. Eme ne bae selatan tong bos. Lu udah aku di te kali, itu pun kos. Untuk buat itu. 30 dite mori, 3 juta da mori piang mai. Leko Wase te. 15, tong, 15 juta. Untuk tarang bayar. Nggak kali ge, nggak kuda min kali. Balik sama ya parto, balik sama jalan Sunda, balik sama piang itu. Neka yang ni pulai ni tita, ada tongka dami gitu kole ya tongka ni mai. Ole mai ya Leko Wase dite. Itu tuh ngasang jam man. Toe di mai. Harus. Oh, apa, gitu. Tuh kita dia main-main. Dekat, dekat, Cak. Dekat, Cak. Tuh keta main-main ke buat turun de mai. Iya. Mati tuh keta, iya. Main demi 30, mau 15. Iya. Tuh keta, iya, kucing kau ini, iya, gitu, oke. Iya. Landing itu main maga. Nah ya, gitu, kole aku, nunggulah gua tunggu muri. Ayo kita gitu deh, dah, amit kali. Waktu tuh yang menurut kami lah, amit. Te, ata donggas. Ndang daruki dite mah. Patah. Naik sejuta. Naik sejuta. Ata donggas udah. Naik sejuta. Nah, eme, aku memang toka di hio, oh, sengaja na paham ini, ya. Oke, paham. Cukup kali. Kuda main itu paham tuh. Ayo, sanggen. Seni makanya itu. Sanggen apa ho? Yang jelaskan, di pa di manuk kilo dia. Di tere, sidang ku mantap. Ini kelak ke pun ya. Tunggu asa, atu pinga gudan te. Bisa. Ata ngancing kawe dakun keta kali ngasang jam raja dota, Raja Panglima Turci. 5, ya. 5 juta. Beta mai hitung. Apa ya? Neng hitung kan. Oh. Sehingga hitu, bo, hitu tertolak dia karena mati, tengah tiket cai itu kali ini. Oh, iya, iya, iya. Tiket sejuta itu kali ini. Nah. Apa kalau rimba kalau sini main? Sini. Sina main. Berapa juta, bo, Arvina? Dia, aya, hitung deh, ya, keren, tuh. Kawe daku, bo, Leko Wase, 15. Kawe mori hio, bo. Jadi tam naik sejuta. Kembali kole ite, ya, tunggu. Dihan kole ga tuh ikut kalah, ya, terus kalah. Itu mau kita sih, Leko Wase itu, ya. Jadi, ya, nggitu weli nga mori sina ga hotu, ite. Jadi, ya, one me Leko Wase kita, 15 juta hitu. Dia tiro bungkana hotu, ite. Nipu tong mori ho kita. Ai telu dakun, bo. Saat mori ho, nipu tong mori ho. Pati. Alasan kah, apa cicau ni? Enggak, kalau gitu. Ai, itu ikut puli di tempat cik, ya. Kembali kole me ulun namun gundala. Oh. Wan lihat ngasang bina gundala. Sili di kami tahu, di ciko. Oh, di kami. Sili ciko. Iya, wajib, gitu kan. Kedong di sekolah. Sili di. Sili, di sega. Sili sengger sili ga, ite kole ga, ya. Iya, holes sekolah. Holes sekolah. Iya. Mau ngelak, dok, tonton. Ini kita. Iya. Keren beneran. Besi. Nah, dungo hitu di sesi ini, hitu keta kali kabedan. Pak, kita kali ya, keren sudah. Iya, iya, iya. Oh. Tah, kita dia perlu laku. Nah, sama-sama. Gitu, ya, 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 gitu. Matanya lima gitu. Main di sini. Oh. Yo, ayo gitu kita. Coba tunggu itu, tunggu kali kan, ya. Kawe dami sama uci ebu. Iya. Hios ni kali tombo, gobas. Ngo sili kali bo. Iya. Kali, ngalis kole nain bo. Ngalis kole nain. Ngalis kole nain. Itu keta ngasang jauh na tabing aku daku. Ata daku ngasang anak barang batu kai. Kali te bae kole daku. Iya. Lagi tu ekor tepat ngga caron kole. Tetap manga keta kin kole lihaya. Oh, nah, lepas, ya. Ngalis keta nain gua, mori gua, kiat ngerabing aku daku. Pitu dite. Oh, lepas, ya. Lepas, ya. Lepas, ya. Itu ngalis nain dia. Jadi mane 15, pitu ite. Wih. Ngantak cangga. Te. Tam. Jadi ya, kepengen kotoen nitip sili, namanya, rumah kami, ya. Kualiti cemai. Bom anak calesok di dota, bom we calesok. Dite o ngasang kujang weti kute dengan beli ngemaga. Toe salah. Ma, nang reta kole mas uta, nakun ngerwara. Jadi ya, lima keta kali lem nyiapan. Mai bale da tongkang mai ta. Alim pot koles kole. Aku pun tak tutu koles. Itu dia, apa, Bom tak tete koles ro editor. Asal. Utai. Jadi itu ada ngombe. Ayo ni kilo di sip di toreng so. Itu tarang mentah. Oke. One ite kan ngaranak si itu jauh ke delapan. Aku ngombe. Dan ite kata kalau caur mana anak setua. Lima. Ngombe caur, 5 juta. Begitu cau da 5 juta kan, lima hitung kali tiga, 3 juta. Yo, terima kasih namanya, rewan diten. One malok sebelah ko tong masurit. Iya, one salang sebuah barga. Itu main buah rebang itu maga. Tuh emang kata ya, ku salam piang, salam bone tahu. Yo, lut rajas poli bantang ta. Kosa. Raja kawing 30, raja cikat agu wagal 70, 100. Poli waktu raja 5 juta juga. Tanah, moninya dia di situ ge. Ata poli bantang situ bat 70 tuh, 30 raja kawing. Jadi 100 situ ata poli bantang, maneka. Ho hakir tongkas jong kali. Kali ata manga raja. Hitu tara nggono ma. Kurut ke melak tokon kat cau ringgi dami ta. Jadi kurut cengkali lite mes cau. Jadi ya, ini singkat itu de kali ya. Bilang lagi sebab poli dia bilang. Itu main kali ya, rawang dami anak kali ya. Tema pat ke tunggu siu gana. Ho tua, neka hemong kue setangan rokok lita. Setangan. Setangan. Bombol kut rokok. Bombol, Pak. Bombol. Setangan kut na. Setangan kut na, bombol kut rokok. Rantang kue lelap. Hei. Bisa kau itu da. Ratus bos tangan. Ratus. Boleh gitu. Lorong dor. Wasit na. Ai pernah kita paru. Jadi ya, politik, boleh 50, setangan kut na ga. Bombol kut rokok, Pak. Ya, lorong mangkang, betul, betul. Betul, betul, terus tiko, ya. Lo pemain gua teh jelas. Itu pahi behar, betul. Seperti tas kita dena, sinan itu. Tersuan rebendam itu. Oh, namanya TV edit muri. Jadi rantang pesan kala dagang stas, nah. Jadi wasit. Iya, me pat. Tapi wasit, bro. Pat, bela, berarti 400 wasit. Nah, mereka terus, wih. Sina situ. Ah, me poli taung situ ga, manga neng holes sina tongka. No, letih dami tombo ho ta ke, tombo poli bana, kopi ni sili me. Ole, menga inung kopi agu leges tuak set ngersina. Ngersina. Oh, mas, leges itu. Leges kita. Nitu main ga, gota. Sambil inung di do ga. Rawan dak pe wuntera ta di dogi, tombo mana lut raja ho diang bulatan. Oh. Hio de tombo daku de kali bao. Raja se tombo daku de pung lewe pa'ang batas lutur. Ngersilin de ga raja de anak rona. Pung sili me lakur sampai para tengah. Co bantang raja hitu, iya. Mati salah. Jadi nukat lite diang, raja dapur sili, lutur ce hitu diang, raja de anak rona hitu. Jadi ya, cangke cakup wah tuh kawing mai kau tadi. Biasa, 10 juta lite. Raja iya, bela gendeng nggitu, Mas. Ayo bela gendeng, wah, iya. Bagas iya apa na? Adat. Nukat lite diang raja iya, bela gendeng nggitu, agu sangget bida de anak rona situ dia. De anak rona apa tuh bida? Bang, cip, dia main pa nden kedua. Oh, dia main nden. Oh, iya, Pak. Di situ ada siapa? Iya, Pak. Macam ada aku selama Jepang. Berarti anak orang Jepang lah. Oh, ada raja bela gendeng ini. Raja bela gendeng. Mula piring, senduk. Apa, apa sih? Mungkin kebal. Itu politik. Apa raja punya ada ini? Piring, senduk. Apa gelas. Piring masuk makan? Mangkok. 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 Tose. Tose. Poli hitu mo. Oh. Poli hitu, kan ca paket di situ. Mangkok agu senduk kan ca paket di situ. Agu gelas nih. Pak, oh, sepaket, sepaket di situ. Barang makan. Apa boleh raja tuh selang? Di sini, kope. Ayo. Kope, pajung. Ah, ini tuh sebenarnya. Tuh emang ya raja ya. Raja itu ini. Raja bela gendeng. Raja bela gendeng, payung kali. Pajung, pajung. Payung, pajung. Agu cana kope. Kope, itu raja bela gendeng ini. Lipa-lipa. Terus di singasan ga de anak rona ga lecak. Lecak? Nah, lipa lecak. Oh, lecak, lecak. Nah, sudah. Lipa lecak. Oh, itu. Ame cerita telu ibu, cerita cari itu, ya, mangko, su, kope, ya, agu pajung, termasuk hitu kole lipa lecak. Itu sudah di ga, bida de anak rona. De anak rona, termasuk kali lipa. Lipa itu bisa jenis. Can kali di si, can kali di si, apa? Lipa lecak kana. Lipa lecak. Itu kope, pajung. Jadi mangko agu moksio ho, agu pahitu. Negi cas itu. Rewang ne mo yong liha, ho'o mangko. Iya. Jam liha. Coba ho'o. Mangko. Kucoba mangko. Mangko jam liha. Galang nang, jawab tadi. Mangko cakong. Mangko kudu cakong meu, galang nang, rantang bambo cakong, rantang mata nang. Kudu duat gula, we'e mane, ho'o mangko. Ho kole mo, kudut inung wae, rantang lolong wae roho, inung wae wajang. Ho'o. Ho kope. Kudu teta sa tamenan, atis kudu tenggaring. Ho kope. Teta sa tamenan, atis kudu tenggaring. Atis kudu tenggaring. Ho kope. Kudu manga salam kawehan sembiar. Be angger. Be angger, bukan singgaring. Ho kope, ho pajung. Pajung ho keta jam tiga, kudu te rantang lecok leso mi. Kudu mbau keta eta one kaeng kilo ni. Boto lecok leso, kudu mbau neta tembak tembak, tembak. Itu apa? Nah, rebeng nih. Ya, rebeng. Itu sekarang ho ga lecak. Ho ne mai lecak, lecak ho ga. Jauh de tetu ara no. Jarang-jarang itu apa? Walin ba, lembut. Lecak. Maksud lecak. Lipa lecak itu. Lecak itu apa? Lipa ya. Hitu wida, wida dan corona. Wida lecak ni ngasang. Wida lecak hitu ga. Da nong kita mung hitu. Jadi, eme, ya, begitu selek kopen koa cepisa ga. Wajib ngomong bantang luta. Oh, wida lecak yo. Gitu. Maksud. Luta wida lecak yo itu. Secara tu udah tuh. Oh, iya. Lagi koa. Iya, iya. Nggitu. Sehingga ya, nah. Haning raja zaman ho'n ga kaeng lantang ni. Ya. Ma, rantang koe weki mendo ami kita. Weki mendo. Rantang koe weki mendo. Kudu dua kali gula wele mane kam ngirong nuk. Karena mea pedeng le benel kole kami le mendo lecak hitu te. Udah kita gede tuh yang kami dong nanti usul rupa ya, weki mendo kami. Ya. Intar bukai lawan tanta. Jadi namanya lecak dite. Kole muing. Mangan deng gongga, pantan. Sejuta apa? Oh, gitu. Leleng, leleng untuk balik beli lipan kan. Oh. Nah, balik beli lipan. Jadi begitu. Nah, kaeng meki situ ga lecak lihan ga. Agu pajung sio bo ga kope. Hitu wida dihat ne riha ga. Kudut olon tonga, ela ngasang tegak sela, cikat sekina. Hos wida. Wida. Dan. Wida. Narado. Oh. Lipa ko bilang. Lipa. Narado. Itu ngasang tuh. Ada apa? Narado. Narado. Beda para. Beda para. Oh. Itu buah. Lebih yuk. Beda para. Oke, ceki. Hitu pia puan wida su tadi. Oke, ceki. Boleh gitu. Apa cai hia lima, lima leng wida apa, apa? Oh. Lima leng ada, ada, ada lima, ya? Iya, ayo one tua wida lima paca pitu yo, Pak. Wida lima paca pitu. Paca pitu. Pokoknya wida lima paca pitu. Antara lain juga ya, apa namanya? Beda para. Beda para, kemudian Narado. Narado, agu yang lain. Nah, iya. Itu sudah wida. Manga tombo kole situ dua? Ya. Manga tombo? Tunggu, tunggu. Hanya, tunggu, ayo. Jadi, situ wa, situ ga itu buah renge ela. Renge ela. Inti renge ela ho ga memohon apa? Memohon. Intina renge ela ho ga, ai zaman ho ga, ini te dara sebagai ponggo, mangan nanti kintai bitang kindian. Sehingga begitu. Stempel. Tanda bahwa resmi. Bahwa gitu. Dengan mengulur wancang wale baik tak jodoh demi ho ga. Bancang ba, lima. Di meterai. Meterai. Iya. Jadi, nah, mengenai apa ponggo dia. Darah. Apa ini ya? Manang. Baik, manang, pada dengan nurunan. Oh. Nah, nanti baik. Darah ada apa? Darah ada baik. Mana tiba kole dengan manuk? Manuk ke. Harus manuk bakok, bo, nih. Oh, cap ya. Pak, kepi. Oh, Pak. Itu piang de la, ada itu ngasang ngasih kari. Koci ngasang manuk, badu boy. Duwe tudak ne ga, cau, cau manuk. Ini cau manuk. Manuk apa? Manuk. Manuk lalong bakok. Oh, lambah. Lambah. Kemudian itu ada lah. Oh, hitu bersama. Hitu ata tau bon, tapi cau lah kan peang hitu. Harus wajib manuk bonen. Maka ite sebagai tongka mai kot adat tu'a ya, ende agu manuk, neka hemong manuk apa? Manuk raja. Manuk raja. Jadi apa itu apa? Lalong bakok, co'o dara ponggo minggu cepisa. Nah, baru poin gitu. Oh, dara hio, hitu nari ponggo diha, nara diha, nunggu ga? Manuk, oh, lah. Ya? Dara manuk. Bakok si. Agu manuk ke gua. Oh, midar manuk, midar manuk. Midar. Apa tahu? Apa tahu? Jadi bersama gitu. Bersama. Mi dara hitu, bele peang tana dara telah. Mi kole dara manuk. Nah. Ini apa itu? Ini, Om Robert, co'o cerita berarti ya, apa kira inti-inti ngaji one apa? Ngaji larang keco one apa itu? One tudak hitu, Pak. Tegi apa, tegi Mori Kraeng jaga cemente dan ko apa? Tentang ngaji dan apa gitu, tetap terakhir kone ana Mori. Mori kursi bente hitu. Ata mesen kita sawal ca'an kamping lah hitu peang manuk ce. Ya. Kudut tombo ne mejo dan anak somongku. Ca sawal kamping ngaran. Ca tombo kamping se empo. Porong me kaeng kilo dise, haeng kabes, usur dumpu. Porong me mose koe dise, baca tara da bole kelote. Sawal te suan. Kudut geso kamping empo bole, sawal kamping ngaran. Beka ke luar sete, riwa gulo. Porong rentek pelo kecep si, jarak lusa. Ine wai sia taro. Hitu ya sawal. Sawal kamping Mori Ngaran. Kamping Mori Ngaran. Io. Maka ata se empo kali. Iya, iya, iya. Hitu se empo. Geso kamping se empo. Oh, geso kamping se empo. Iya, itu ya. Inti mohon perlindungan. Geso kamping se empo. Ai hitu aku titang dia. Hitu aku nang kita. Namanya, io. Oh, namanya kaeng kilo dio dise. Cikat kina wagak kaba, ngong acer nao wase wunut, wae teku tedeng. Hitu peang de landa ho ce manuk, bur baro kamping empo. Ku sawal agu tegin seme, koe buru mese, caka buda, ne kaeng kilo dise. Haeng koe kawe kali sise usur ngasang dumpu. Dapa senang lewe-lewe, hitu mose. Mohon umur panjang. Sehat dan umur panjang. Ah, gitu. Porong dapa koe senang sise. Lewe-lewe. Mau umur panjang, dapa senang. Umur panjang. Dapa senang lewe-lewe. Lewe-lewe. Tegi sawal kan. Porong pake cala koe ngger wa, sambimbang ngger le. Hitu ya. Telaga peang, cala ngger, cala ngger. Oh, ne mai pintu, ne pulsiur dise. Kusur dumpu, sawal agu tegin, porong ise koe, neka koe bambo cakung, neka mata na. Hitu peang apa nah? Neka bambo cakung, neka? Neka mata na. Porong has koe lana, his manuk iring. Tela koe se galang, kete koe sapi. Has lana. His manuk iring. Hitu. Lana renta, lana kasih itu. Tae, jadi, neka. Akhirnya. Porong paeng hang mame. Hitu piti. Paeng hang mame, hang mame. Paeng hang mame. Hitu pa tegin hitu. Ita sengaja-sengaja te ciwal. Paeng ata wasi, ita ta mila. Hitu. Paeng ata wasi, ita ta mila. Ita ta mila. Paeng hang mane, ita hang ciwal. Nah, ngaji koe sawal kamping Mori Ngaran, Mori Ngaran, hitu geso, geso kamping se empo. Tombo kamping sama loku. Kamping hitu ya. Sini kita itu di itu dah. Maksudnya, apa, nggak sama, banyak kok ini itu kayak, ya, cari tahu, cari tahu gitu. Itu benar. Oh, dia podo hitu. Podo hitu. Podo. Ah, ini ya, duhu podo ga? Selesai dia. Iya, gua cikat apa, io. Cikat, apa, apa. Belain dia, podo selesai. Selesai hitu ga? Teti tuak. Io, aya ho le ite ga? Nuhu reweng daku te suan. Ho tuak. Kamping ngasang mi anak woe. Te ho lo tite, aku nus main ngasang jawab adak culu loce eko roto. Jadi podo namanya? Culu loce eko roto. Ku podo boleh. Karena ai hitu inga bahasa mede, mede ho tae tulen, bahasa Manggarai ini ga. Selek kope ata rona, eko roto ine wai. Itu ya, itu bukan istilah eko roto. Eko roto. Culu loce eko roto. Bolong ini tiap musim main. Telur yang bilah itu ga? Apa, apa sih? Letang wae, pecing beo, peang. Letang wae, pecing beo, peang. Letang wae hitu. Aya. Lako hitu bukan langit. Porong hia keta neka keta manga kurta. Bal wae bang, roro wae ronco, nama jodoh dise. Jembatan salang ni, letang wae. Berarti hitu reweng. Sehingga cai neng one mbaru hitu ya. Ngalor lako. Lima ngalor lima. Ternyata ita dia de Mori. Senang atau apa, apa? Ah, dia kan mau podo, ternyata keles gitu. Kayak Alor ngalor lako. Lima ngalor lima. Cai ce ngalor ke bogare, ngalor apa? Tuh, iko ni de Mori. Cai ce ngalor ke kuburi, ngalor apa? Kut furus kembung ko de, mau tumbuh. Ka, macam harus banget tempat mau, mam, mau. Furus kembung. Ite, latang te mendi ite, ite. Iya. Te mendi. Kita mam, berapa hemat? Tambah, ite. Te kut balik lo, sehingga ya, cai ini, tak ya, itu kira-kira ya. Itu apa? Gerep ruha ya, saya. Nah, kalau gerep ruha, sudah masuk rumah, ruku dah, harus gerep ruha. So, ada pas, nah, ada pemangkat juga, ada, cai langsung one mbaru, dari, nah, ya, kayak nggak terlalu naik kok, cai one mbaru gendang. Bom ni, rukun dah. Rukun dah, iya. Karena ai tombo kan. Saya makan-makan gitu. Manga ite tombo atau manga gendang, ayo. Iya. Justru ite manga pentang pitak nang keta ite, eme poli cikat kina wagal kaba. Betul, betul. Wajib keta hukum ga harus tiba one gendang. Nitu hia jawang pentang pitak ga. Ngong saki ngai wai kunu ngai ulu, neka ngo bone. Tiba one gendang ni. Saki wai kunu ulu, neka. Neka ba bone sudah. Pentang. Pitak, yang ada pentang. Wah, bang. Ya. Baru. Baru sing ka ceho. One mbaru tembong. Mbaru tembong. Mbaru gendang. Ya. Mbaru tembong, mbaru gendang. Cama ta. Oh, cama. Ada ya sebut gendang ni, manga sebut tembong. Saki sa'i. Kunu. Kunu ulu. Neka ba bone. Jadi gero. Harus bersih keta. Co ka, towo, apa namanya, ata, dia, apa? Jadi ya, ngong ya. Begitu cai bone ga, tentu di tiba one kuak, kut jong pentang pitak lah. Negara, jadi dia sih, ini tentang baik. Pecing beo. Pecing beo. Coba kalimat namanya pecing beo. Jadi, ya, coba. Begitu cai bone poli apa ka? Jadi, ya, maya cen man kuakok silmada. Na baranga man kuakok rebeng na mori apa. Yo, aya ngiti tega, unu maya doro danak sumong ko, ko wa ko don dem mabit. Yo. Cen permisi ko gi. Ku balas kai de. Yo. Unu maya doro danak sumong. Rebeng te mori. Yo. Rebeng te itu. Yo, ho menya kami kasih kai de. Rusak si cem laing namanya sang pentang pitak. Tegin kali ga porong beka agu buar. Iya. Uwa langkas. Terus mandang. Nggitu kole, kut mokol pangolo, terus wong niti. Ai, di kole na pangolo. Ai, poli balas kae nitu. Harus mai pokol pangolo ka? Berarti harus rani kole, harus, iya. Apa? Aya, manga lah dulu itu. Manga ringi kole. Manuk ka? Manuk. Manuk pentang pitak masa. Manuk pentang. Tapi sebelum ngaji, harus tegi tahu deh. Cici serta perlu tegi. Itu pas kaya aja. Pas kaya. Pangolo, Pangolo. Pangolo baru terus anak rona. Anak rona. Ya. Oh. Poli de pangolo, anak rona. Harus selalu turung cemol ya. Iya, harus terakhir. Aya, macam ame rinding mane itu? Ine rinding wie ini. Ame batu nadi. Jadi itu alasan itu, iya, kenapa anak rona selalu rahayu tegi ngaji ya. Terakhir, iya. Karena hia, iya, ame rinding mane. Ame rinding mane, mungkin ine rinding wie. Kurupateng pale rinding ke lais, worok untuk rinding ke bawah. Komen kan? Ai ni, tips deh. Oke, sampai itu buah itu. Buku itu. Omo dia ga, ite aya one mai anak rona ge. Ho'o mengkur podon ngasang anak ga, votes ini. Ho'o lipa, kut letang wae. Ho'o kole lipa, kut pecing beo. Ho'o kole ca wida te telu. Ngasang pakar dite, cuhan rantang lali wae dite, se Jesus seko. No mui dite kan. Rantang lali wae. Lali wae dite, Jesus seko. No mui. Lom tok. Pakar. Batu pokol. No mui. Tanang itu batu manga. Jadi ya, kue mesen nggitu kut da cebeo ga hitu. Lu tuh. Iya. Itu pekerja. Iya. Woi, keren. Te telu wida itu. Iya. Luar biasa. Berarti selesai sudah apa ya? Selesai. Itu ke DDK apa sudah? Selesai. Luar biasa. Jadi ya, balik dia. Tiba dia ini, Robert. Jadi ya, terima kasih banyak itu sudah, apa namanya? Iya. Jelaskan secara singkat. Atau misalnya kita buat urutan kena sekali lagi yang kena turung cemol itu urutan apa sih, buka? Pertama buka ya, apa, ada apa? Peta, apa? Peta reva. Peta reva. Peta reva manakala, kemudian apa? Poli hitu ka? Tulupu Batumbau. Batumbau. Pedar batu kembaru. Rongkas. Kemudian rongkas. Ya. Rongkas reko, kemudian baru apa ngasang, apa? Rekak. Rekak, ya. Apa ya, sama kue, ya. Tukar kila, poli tukar kila ga hitu mulai, ya, apa ya? Iya, apa, acara bisa, ya, apa, kempu situ, kempu. Itu dano. Dano. Zaman, kota bayar. Iya, benar. Zaman baris kan. Dong foto lain logon mana zaman baru maksi bulan. Foto lain logo. Iya. Gua, apa, lain lembab gua baru salah. Iya, baru salah. Api te cai, mai te haeng, yo. Iya. Masuk. Terima kasih banyak, terima kasih banyak. Jadi ya, nanti kita akan bertemu.